Kawil hek'ul yet jun txolan ti' mak hex txel tol lanan heyilon yab'ixal cham watx' aj Samaria. A cham Kokolomal Jesucristo max alonteq jun ab'ix ti'. A yet junel ay jun cham mexhtol yin ley Moisés max ajlekanoq. Max yochej max yaq'lej yiqb'an ayk'ay Jesús, xan max q'anlen axka ti': Mexhtol, ¿tzet yetal yowalil wal chi wunej kax hoq hin chaon hin q'inal tol ayk'al yin tojb'al q'inal? xhi cham b'ay. Axa tinani' Jesús max paqtzen sq'anej, yuj tu xin watx' hoq jab'ej tzet xhi cham b'ay. Axa yalon Jesús b'ay axka ti': ¿Tzet tz'ib'ilkan yul tx'an un yet payxa? Max paqtzen cham fariseo. Watx' max yun paqtzej cham. Palta Jesús max yal axka ti': Ta cheqej juntzan ti' hoq hacha' ha q'inal tol ayk'al yin tojb'al q'inal. Palta a Jesús max kuywaj más yib'an jun cheqb'anilej ti'. A yet chi jilon b'ay San Mateo 5:43 k'al 44, chi yal axka ti': Ay b'ay max jab' tzet alb'ilkan yet payxa, chi yal axka ti': A yet a junoq yob' chi yut sb'a hesataq, ayex ti' k'apaxoq yob' chi yut sb'a b'ay heb'. A maktxel ajk'ul ok heyin, ajk'uloqab' che yut heb'a k'apax b'ay. Palta ayin, xhi Jesús, chi wal ayex axka ti': Kamk'ulnejeq heb'a, ayoqab' hekamk'ulal yin junoq maktxel yob' chi yut sb'a hesataq. Txajlaneq yuj maktxel yob' k'apax chi yut sb'a hesataq. ¿Tzet yuj max yal Jesucristo axka ti'? Yujtol a heb' judíos k'al heb' samaritanos k'am chi q'umelej sb'a heb', k'am chi yulanej sb'a heb'. Kaw wal k'exan yaq'on snab'al, hasta yet chi toj heb' b'ay junoqxa lugar, chi yoy sb'a heb', chi toj heb' kax chi apni ok b'ay junoqxa lugar. Yuj tu xin, ilaq jun ab'ix ti' yujtol kaw wal yel chi yala'. Aton kayti' hoq ji' kokuyb'anil yet watx' hoq kotx'oxil k'apax kokamk'ulal b'ay komam Dios, b'ay junoq jet animahil. Hoq kon txajloq yuj maktxel yob' k'apax chi yut sb'a kosataq. Yuj tu xin, watx' tatol che yaq' sb'a hetxikin tzet yetal hoq yal jun ab'ix ti'. Kawan maktxel tol maj okul yin naq, tok'al wal max ok kan t'anan yib'an, tol sacerdote jun cham yin b'ab'el, yin a ti' Leví k'apax junxa cham, samaritano cham tol watx' sk'ul. Aton wal cham ti' max okul yin naq, max allay ajtoq naq yib'an cheyuj, kax max to yaq'on kan b'ay jun mesón. Samaritano cham tol watx' sk'ul, aton wal cham ti' max okul yin naq, max allay ajtoq naq yib'an cheyuj, kax max to yaq'on kan b'ay jun mesón. Axka tol ayin naq max yasji tu', axa Jesús yel max oq' sk'ul win, yilaq tol max yal cham yin kolb'anil, max yaq'in q'inal yin tojb'al q'inal. Samaritano cham tol watx' sk'ul, aton wal cham ti' max okul yin naq, max allay ajtoq naq yib'an cheyuj, kax max to yaq'on kan b'ay jun mesón. Samaritano cham tol watx' sk'ul, aton wal cham ti' max okul yin naq, max allay ajtoq naq yib'an cheyuj, kax max to yaq'on kan b'ay jun mesón. ¡Ey, cha! Ek'aneqteq kayti'. Tol ch'ochi chin aytoq q'axepal a' ti'. Chi waq' kawil hak'ul. Yuj wal Dios. ¿Jantaq chon ayoktoq junxa pak'an? 5 quetzal chach wi'iktoq nani porque mimeq ha'. ¿K'am mi ch'el jab'oqxa? A yet yalixh ha' chach wi'iktoq yin 3, pero nani mimeq ha' chach wi'iktoq yin 5. Yunoqab' xin. Yunoqab'i. Ajantoq. Ich'an ayoktoq wixa xin q'anetoq. K'am chach ok ib'. Ajantoq, ajantoq. Xjay naq hin kamk'ulneb'il, xjay naq hemam. Ex hin k'ajol. Maya, jay naq hamam chik. Hach hin kamk'ulneb'il. Buenas tardes. Kawal watx' ha jayi. Kawal watx'. Kawal najat hach b'eti. Kawal najat xin b'eti. Ay. Kawal najat. Mero al. Wal watx' k'al kok'ul ayon ti'. Watx' xin, watx' k'ul xin kutz'in. Mero watx' k'ul ix. Ay, b'ay yiqem xot ha b'a b'ay ha txutx. Watx' xin, watx' xin. Watx' xin kamk'ulneb'il, kawal chin tzalajb'i yet chin jay kayti'. Yuj wal Dios tol watx' ha jayi. Okan yul na, ha b'ay toq toj ay, ha sokay ha pa. Yuj wal Dios, kawal chin k'umb'i. Okan, tijan chex najat chex b'eti. Kawal najat, najat. Okan kayti' la. De repente, siempre esa hora, hay algo más, hay que todo tarda mucho. A yet junel ay wal jun naq winaq, teton naq b'ay konob' Jerusalén, lanan ton naq b'ay konob' Jericó, kax tol max mitx'chaj naq yuj heb' elq'om. Kuxon max yi' el heb' spichil naq, ek'om wal yaton max yun naq yetoq. Buenos días, mamin Héctor. Buenos días, ¿qué hiciste? Sí, kaway, hija, chas. Buenos días. Ay, ay. Xiwil k'al cardamomo. Ay jab' hin cardamomo, ¿jantaq wal chaq'b'a? 400 chwaq'. 4. Ajá. ¿K'am ch'oj 450? Siempre chi toj mulnajil. Ah, watx'. Ah, waq' 425 xin. ¿Jay quintal lo? 20 quintal. Ah, bueno, kan 20 quintal tu' ay xin. Ya, va, ahorita chin. Ahí sí. Yel wali watx'. Ah, sí pues. Vaya, está bien caro. Buena sola cardamomo, ¿sí? Está bien. Esto, 8500 ha tumin ch'eloq kaxka tu'. Ah, bueno. Ya. Está bueno. Bueno. Tz'aqan xin. Yuj wal Dios, mamin Jacob. Bueno, pues. Jil ko b'a xin. Ah, sí, sí, ay. Bueno. Ay to am, pues, chula, carayo. Ya. Está bien. Bueno. Ya. Ah, Martín, ya, ya. Ah, Martín, ya, ya, ya. Toxan kay, cha. Lanan, cha. Lanan yok, cha. Ata jay ti', cha, mat. Ata jay ti', cha. Wa, yeto. Ah, yeto. Ah, mata sin yeto, cha. Ma, kula che chan. Ya. Pero a naq ti'. Ayin k'al ta', cha. Ayin k'al ta', cha. Bueno, ti kal cha, ay jun tzet ta wal e yin. Ay jun mulnajil chi wochej chi june'. Tzet laj mulnajil, cha? A naq Luin, xb'et naq txon kan juntzan cardamomo b'ay mercado. Entonces, axa max wiloni, xwil ayin ti', miman tumin max ya' naq b'ay cham, así, miman tumin max yi naq, cha. Max ya' aytoq naq yul jun smochila, jun q'eqin, snani, seguro toxoq meltzoj naq, xan tzet kax chi? Toq ji' ay tu' ma ay tu'. Jikoq miman ch'en, miman, cha. Toq ji' ch'en, axka toq koman, ti ta koman, ay toq koman kamixh. Pues. Mulnaj, ya, mulnaj. Falta para que wa, ay jab'oq tzet yetal. Todo mal. Ojo, una, algo así. Yuj Dios, ya. A ver. Ah, listo xin. Ay, yet mayal, cha ya' tojol ayin. Está bien. Pero entonces, heyojtaq xa kopichil, heyojtaq xa kopichil, kax yul k'al hek'ul ay. K'am b'ay che yala'. Pues, heyojtaq xa b'ay jab' parte ewan ta b'ay sb'e naq, on waq b'ay sb'e naq, on waq komaq' naq. Entonces, listo xin. Ah, watx' cha, watx' cha, watx' cha. Toq waq' k'al listo. Pichil. Ajá. Bueno, pues, ya. Listo, ya. Ojo, tzet chon, wuxhtaq? Ay xin, xhi wal janek'oq. Tol xin b'et konob'. Ay jab' hin cardamomo b'et hin txono'. Nani tol chin paxnej paxoq. Ye, jil kob'a. Chin kam k'ulneb'il a hin toj ti'. Xhel ha b'a xin, tix kab' ha lob'ej ti' la, ha lob'ej ta wajil yul b'e. Kawal yuj wal Dios. Hoq til k'al ta' hin wajil nani. Xan jilej, jil kutz'in. Xhel ha b'a. Cha taynej ha b'a. Jil k'ajol. Kawal najat hoq hin toj, k'ajol. Pero xwil jayoq. Xwil jayoq najat, najat. Jila', jila'. Jila', jila' xin k'ajol, hach kutz'in, jila'. Tix xin, man hin hemaq' kamoq. Toma, sawa tu. Asan, toq wal miman ch'en. Toma, sawa tu. Asan am. Ha maq' xin. Ay. Teqan mayal kam, cha. Teqan mayal kam, cha. Mayal kam, cha, kami. Tzet la yayji jun telan ay ti'? Mak la txel max maq'on jun anima ti', ilawal tol ut la yuj heb' anima ti', ay, ok' wal cha k'ul. Okoqab' komam Dios yetoq chach jun. Ay, hach hin Dios, mata wal ch'ok' ha k'ul yin jun wet animahil ti'. Tzet to wal max on jun naq winaq? Tzet to wal yetal max hach oni? Mak to wal xach maq'oni? Ay, ok' wal ha k'ul. Mak xam wal mak txel xach maq'oni. Ay. Teqan xtaq ha ti'. Ay. Hoq hach witoq b'ay junoq antom anima, yet watx' hoq hach antelayoq. Miman wal ha chik'il may puli. Hoq hach witoq yib'an hin chej. Ya' kayti'. Uk'ul hach wal anima, uk'ul hach wali. Ay. Aq' wal hip jab'oqxa wetoq. A' k'apax petoq hin. Man xali. Hoq hin ni' jun hin chej ti' yalan. Yujtol owtaq wal ta' jab'oq. Aq' wal techajoq, chaq' mimank'ulal. Kaytu' wal juntzan anima yul. Chi wochej chi witoq no' b'ay tu', palta k'am mi naq jano', k'amxa chi yal k'ul no' chi toji. Ji' ayteq xin, ji' ayteq pues. K'am k'ulal chach ayteq. Bueno, okan b'ay tu', okan b'ay tu'. K'am k'ulal jitoq, yujtol kawal yasjinaq, sik'lib'il. Okan b'ay tu' jantej anima. Kay ti' ma b'ay tu'. B'ay la. Bueno. Teqan maj ke. Mamin Xunik, teqan wal hoq kan cham jun aq'b'al ti' ayin. ¿Hoq kanoq? Hoq kan cham nani. Palta chi wal chi witoq wetoq. Ya' to ay cham chi jila', entonces ya que ay jamb'al b'ay ti', hoq jantej cham, k'am chach ok il. Kaw yuj wal Dios mamin Antun, tatol axka tu' kanoqab'i. Axka tu' yili la. Kaw wal yuj wal Dios ayach mamin Antun, yuj wal Dios ayach chi kay matal. Yuj hekolwal b'ay jun winaq ti', yujtol kaw wal yasjinaq naq, sik'lib'il, kaw wal chi kus hin k'ul yuj jun winaq ti'. K'am chach ok il, hoq jantej, hoq jantej cham. Yuj wal Dios, yuj wal Dios. Tatol hoq kan jun aq'b'al ti', hoq kanoqab'i. Ja', yowal chi kan cham. Yuj wal Dios. Okan yul cocina, hoq halo' junoq hapat. Yuj wal Dios chi kay matal. Yuj wal Dios, okoqon xin. Ay, wajil. Kaw wal najat petoq hon yetoq, kaw wal najat. Toneq, toneq, to. Ay, to. Chi kay matal. Lanan chi way chi b'aneni, mayal aj k'u win. Chi kan hin k'ul, ayin toj ti' la b'i Antun, ay tzet chi yune'. Ay jun tumin hoq waq'kan ayach yet watx' aq'b'ay yut yantelay naq winaq ti'. Xan ch'en hin k'ul cha tayni yetoq hin q'an, chi kay matal. K'amaq pawar ayach. Yuj wal Dios ayach, ayin toj ti'. Chi junelxa. A yet junel ay wal jun naq winaq, teton naq b'ay konob' Jerusalén, lanan ton naq b'ay konob' Jericó, kax tol max mitx'chaj naq yuj heb' elq'om. K'uxan max yi' el heb' spichil naq, ek'om wal yaton max yun naq yuj heb', yujtol yel k'ulal max maq'lay naq xin, junelne ijan max kam xa k'al naq. Ex tol mayal yil yab'ixal cham watx' aj samaritano, kaw wal chi jal yuj diosalil b'ay komam Dios yuj jun ab'ix ti'. Yujtol a cham Jesucristo max yaq' b'ay heb' judíos, ayon k'apaxoq yujtol yuninal hon komam Dios, yet watx' chi kojaq' k'apax kokuyb'anilej yin. Man asannejoq b'ay heb' judíos ti', palta ayon k'apax tinani'. Yujtol ayon ti', ayonxa ok yin Jesucristo. A cham kowatx' kolomal Jesucristo, max tx'ox swatx'k'ulal ayon, axka max yut yalon yin jun ab'ix ti'. Xol kojek'naqil, nan xol koyob'taqil, nan xol kob'eyb'al tol kaw wal yob' yul sat komam Dios, a cham Jesucristo max tx'ox swatx'k'ulalil ayon. Max b'eqkan swatx'ilal b'ay satkan, max jay b'ay yul jun mundo ti', yet max alji, yet max yaq' b'a yin xajanb'ilal yin te' cruz sataq cham komam Dios. Axa tinani', a cham chi yal ayon, yet watx' chi kob'eyb'alnej k'apaxoq, yujtol ayon ti', yuninalxa cham komam Dios, yet watx' chi jiqej k'apaxoq. Chi jaq' kokuyb'anil yin, yet watx' chi kotx'oxil k'apax kowatx'k'ulalil, kob'eyb'al sataq masanil heb' tol k'amto k'al chi cha' Jesucristo yin spixan, axka tu' hoq yojtaqnej k'apax el heb' syab'ixal cham kowatx' kolomal Jesucristo. Yuj tu' xin, ayon tol tzaqan hon yintaq Jesucristo. A cham chi yala' tol watx' chi ok kok'ul yin maktxel k'amto k'al chi cha' Jesucristo yin spixan. Watx' chi jalil yab'ixal cham kowatx' kolomal Jesucristo, yujtol aton jun tu' max yal cham ayon, yet watx' chi kolchaj k'apax heb' tol k'amto k'al chi cha' Jesucristo yin spixan. Xan chi jal ayach tol k'amto k'al cha cha' Jesucristo yin hapixan. Cha' wal tinani' yujtol a cham chach yawtej. Chi yal ayach: Ila', ayin ti' max waq' hinb'a yin xajanb'ilil ayach. A cham chi yochej chaq' cham haq'inal yin tojb'al q'inal. A naq ajk'ul ok hin, chochej naq tol chach toj xol yob'taqil. Palta a cham chi yaq' skamk'ulal heb'an, a cham chi yal ayach: Seb'ach wal tinani', yujtol ay hayas, palta ayin ti' hoq waq' k'apax jun watx'k'ulalil heb'an yin tojb'al q'inal. A yet junel ay wal jun naq winaq, teton naq b'ay konob' Jerusalén, lanan ton naq b'ay konob' Jericó, kax tol max mitx'chaj naq yuj heb' elq'om. K'uxan max yi' el heb' spichil naq, ek'om wal yaton max yun naq yuj heb', yujtol yel k'ulal max maq'lay naq xin, junelnej ijan max kam xak'al naq. K'uxan max yi' el heb' spichil naq, ek'om wal yaton max yun naq yuj heb', yujtol yel k'ulal max maq'lay naq xin, junelnej ijan max kam xak'al naq. Kawan maktxel tol maj oq' k'ul yin naq, tok'al wal max oq' kan t'anan heb' yin, tol sacerdote jun cham yin b'ab'el, yin a ti' Leví k'apax junxa cham, samaritano cham tol watx' sk'ul, aton wal cham ti' max oq' k'ul yin naq, Anima, tu k'ul hach wali. Aq' wal hip jab'oqxa wetoq, yujtol najat k'apax petoq hin. Kaq heb' ajtoq yib'an hin chej ti'. Hoq kaq heb', hoq kaq heb'. Kaw wal al hach paxoq. Ay, junelxa. Heb'. Bueno, kaq heb', kaq heb'. Kaw wal al hach paxoq.